Ei hang ṭan ding a ni a. A hmasa tieng panga kohranhai hang ko ei ta. Local, Senvon local-a inthokin ṭan ei ta, chun Christian nuhmei pawl, Christian ṭhalai pawl, Naupang Sunday School Department, Pavalai pawl kha, par inhlanna hun khatna ṭan ei ta, local committee par inhlantu dinghai, Upa Challiensung, Upa L. Tuthang, Upa Lalrongbawl, Upa Lalsanglien, Upa Ngamsanglut le Reverend Laldiklien haiin, tuhin local EFCI pumpui aiawin par inhlanna mi hung nei pek hai sien la ṭha ang a tih. Christian ṭhalai pawl hai hang ko nawk nghal ei tih. Naupang Sunday School Department, Pavalai, Hi ngai zo char hin, Pu Vawmtawnlien, H K Hlimpawlthang a pu hun ei pek ding a nih. Tuhin, Reverend Vawmtawnlien, H K Hlimpawlthang a pu hun hang pek ngei tih. Lalpa Isu hmingin lawmthu kei hril a nih. Kum 81 ka ni ve ta a. India ram sung hmun hrang hranga le thlan ropui tak tak le mi thang, mi hming thang tak tak hai hmu ta lang khom, vawisun ni hin ka tupa Hlimpawlthangin hieng ang ngaituona a nei a, a pi a pu hai a inthoka lo fam ta hai hriet zingna thlan lung a phun a hung siem anga ropui hi ka la hmu naw a nih. India khawpui hmun hrang hranga khom Pathien le kohranhai zarin fe vein ka um a. Thlan lung hming thang tak tak en ding khom iem an zat a um a nih. An thaw dan chu a kawr tel khom an seng thei e, ropui tak tak a nih. Hieng anga hmun khata a pu hai thla inthoka le ra. India ram sung le Hmar nauhai le Mizo hnathlahai po po laka khom a hming inthangna ropui taka um. Hrietthiem naw ram le hrietthiem ram tam tak a fang. Chuong po po chun vawisun nia hi a lungril le a ngaituona le Pathien Thlarauvin a pi a pu hai, thlatuhai le a nau ni sien la, a iengkima hriet zingna lung hi a hung phun thei a nih ti ka hmu in ka lawm a. Chuleiin chun vawisun ni hin kei khom a pu hin thil dang ieng khom ka thaw thei nawh. Dam sunga thil thawna dinga chun kei khom thil chi te ni sien khom ka tupa Hlimpawlthang hi thil ei mani pek chawimawina hang pek ve ka nuom a, a thlan tieng hi ni loin a thawtupa tieng panga lungrila a um a, a pi a hung thei naw a, a piin a puhai u renga kei khom dam sun kan ta a, ka unauhai an thi vong ta a. Chun keini thlatu hi ngaituo chun ka pi ka puhai mi hmasahai khom Senvon tlang khom hin in hriet ta lo ding tam tak tuta chunghai khom hin in um a nih. Thiempu kan nih. Senvon tlanga khom kan pi kan puhai khom thiempu lo niin inthawina le thil chi hrang hranga khom siel an sun a zuk tihai khom kha kan tuhai khan hang ngaituo inla. Chuong ang khom chun an puhai khom hi thiempu kan lo ni a nih. Leiin chun chuong ang pei chun a pu, a pi khom hi kan tunu a na, a pahai khom kan tuhai ni ti kha, kan farnu a na, kan ni a na. Chuong ang chun kan um pei a, tu khom hin ei hriet a, so puon hi tuin hung sien la, hang insil tir ka tih. A puin a thaw ve thei tawk a ni ti kha mi lo hre pek sien la. Le, vawisun ni hin ka tupa Hlimpawlthang Pathien Thlarauvin a ṭhuoina che le, i Pathien Immanuel, Jehova Pathien, Lalpa Pathien Isu'n a lo ṭhuoina a, i fe peina, i pi i puhai hriet zingna le, i nuhai, i pahai, i nauhai hriet zingna lung in phun ni a hin, i pu Reverend Vawmtawnlien hin chawimawi theina dang che ka nei nawh. Vawisun ni hin thang i suona pakhat niin ka hriet leiin, hi puon hi Lalpa Isu hmingin chawimawina ka hung pek che a nih. Lalpan tam takin malsawm ve sien che. Le ka lawm e, ka hung pek zo. Hi zoa hin Upa Lalthanpuihai sungkuo ei ko nawk nghal ding a nih. Inneitu tieng pang a nuom nuom ti a hin in hung pei ro. Inneitu tienga par inhlanna neitu dinghai po po khan hung inhlan pei inla ṭhang a tih. Vawituk hin hril nuom hi ka hau khawp el a, hun ka lo hmang thiem nuom e, ka ni khawmin, kohran mipuihai mi lo hre thiem met unla. Tuta i lungphuna ziek nawhai khawm hi hung tiem lang ka nuom a, kan pi kan pu kan thlahai. Chun chu el bakah hi laia lung kan phunna san hi tawite in hril ka la hai nuom a. Senvon khawtlangin thlan hmun panga in mi pek ta a. Chuleiin chun a thi tahai chu hi lai hin an hriet zingna lung hi daw pei, kan la thi pei khawm ring a um a, ei la thi pei ding a na chu khawm chun, hi lai hin, hi lai building Senvon khawtlang chun mihringin ta hi building ka buotsaina hi, ka pi le ka pu Thangtuarupa le Chongi Sinate hriet zingna Memorial building dinga kan din a nia. Amiruokchu Pathien kona ka chang leiin ka sunzawm thei naw a, hi kum 10 lai ka lo chawlsan a. A building a ngir hmain, an hriet zingna lunghai, ka insung theinghil thak khawp, ka nuhmei ka nauhai khawm theinghil thak khawpa Pathienin a mi ko niin an fe ta, invite ka ni leiin, chuleiin chun hi building khawm hi a puitling ngei ding a nih ti a lungphun inentirna, a lungphun hin an entir a. Chun kan, chu la chu maksan lang. Chun thil Senvon khawtlang nu le pahai in mi hrietpui dinga ka hai chanchin tawite hi tiem langna hung nei ka ta. Kan pu Thangtuarupa Pangamte hin unau